Nơh dô hên sâu sa maak Noel hiu kon sau ki Mi. Nơh dô nkra hiu bơh nơh dê. Yung ôh prăp pơdah tŏ sĭ ueh đŏng nơh. Hên sâu nơh. Gĭt ăn ăp tơ ê deh ma nai mâu gĭt ơm. Phay bơh kai tŏ. Hên lăp hiu i dô. Tŏ prăp pơdah tŏ ueh nơh tŏ. Bơh tơ mâu pô ueh. Nkra maak Noel pơlăp. Hên lăp trong hi pă sô hă. Kon sau. Nê nê tât hên kon sau me. Tât su chu su khăl me dô hă. Nkra ndơ Noel, kon sau. Lor hên tât ndơ dơl tơi. Dô nkra tơ dô, ndơ. Dăp tơ dô. Tặng quà Christmas, Noel, ki Mi. Bún, phở, ndơ su sa tâm tơ. bánh, cơm, bún nê nê. tăng sa. Ndơ su sa bơh dô hă. Play, ndơ sa play. Sa play grape. Lor ai ndơ sa. Hiu kê mê nơh. Merry Christmas, maak Noel. Ngrao a su, cha kônh nơh kơl. Ai ri. Bơh kê pă ndơ tuh mâu. Pă ndơ tuh mâu. Ngă ngui tâm răn tơl mâu. Mân ki dô, nă ñu ur păng. A mai bơh mê bơh sau. Oh, good. But so for him now. Ăn nê lah. Bon nè pit bơh dơ. Nê ya. Ri pă kuăl sau pă dô pă ma su sa maak Noel lơ. Nơh ueh kônh. Jô khăl me ra di ma i. Gui i đŏng. Đah đah. Mommy room. One chair. Yeah. Đah đah. Take off all the stuff, put in the bed, on the bed. I mean, not my English. Bah, ntơm văch khân pă ăn đŏng kônh va. Ngui mna tŭl. Maak ngal. Maak kơt dê, tât lĕ khai ma bam. Lăp nô, yơh kơ lam hô đê ma. Lŏng panh pha leo mi priu, priu, priu đê. Leo hăm, tâm nă grep, grep. Hôm kăp bơ dô mô yơh he, lơ he kôranh bơrah. Tuê mbơm, bơrah mbơm, ăk ndŏk bal bơbap. Lơ văch oi yơh. What do you say, water? Đơ. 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 Kia đăng spot tu, spot number. Bê lah. Rkhen ma. Bê la tơ dak, tơ ba la dak. Bê la yơh. Muai. Muai. Nhêt. Nê lah nhêt. Tâm tay băt lah. Băn har, tum băt dak. Băn har dak. Băn har dak. Chi lah oh nô lah maak sa. Nô, gŭ nô, lem, ha. Randy. Tâm sĭn lŏ kah ƀĭn ta đŏng ma hên tih ntơm khay 1 tât khay 12 tê kê nau đăp mpăn ma lĕ năk sa oh kon, ma lĕ ur kon gâp tâm măng lah ri ma hên mŭk ma ta ăn nô tâm tu năm ma i mô ŏk ma năk tông dư tâm dư lĕ di ba. Băt ri a hên bi hên lĕ ƀư hên kơ kĭt năm bơ sam đŏng. Năk sa hên ƀư hên đa lĕ năp tay tê. Blau nau ri kĭt năm yut kơ bah têng. Nau ri măng a gâp say lah ri hên ma tâm ƀon gum, ma khi hŭch ma khi khat dăm yô ji năm, ƀon khay oh hên ƀon gum tâp ri klă ma ba ri ba ri tâp ti năm pa khay ti năm ma chăp. Ta ma ƀư nau ŭch têng nau ri ƀư ti dâng đi kon bơsan tu dâng ti plơ̆. Yang tâp đi kon bơsan năm sa sa pơjơ la ti kan hên plơ̆. Ku tek ti plơ̆ lơn kon ăn ti trong plơ̆ nê. Si lôr lah ueh Brah Ndu ăn ji tâm măng a, lah ueh ngơi ji năm tay, si lôr ăn ngơi. Pôn yơ, jêh ê cheh rŏng ta đŏng, jêh tơrăng tât tâm năk sa gâp, jêh nê ê lah kra nau Noel, jêng tâm ăp năm nơh hên geh ƀư ndrel mê̆ bơ̆ đŏng, jêng tât năm a nơh hên ƀư êng, jêh mê̆ bơ̆ tât tâm lôch. Jêh tơ lah ƀư New Year, lah ƀư New Year lĕ jŏ, ndrel New Year mhan lah. Nar Noel rĭm han, tĭng khep nar a nơh anh dăn klô ta jay nơh, tĭng ro anh dăn ƀư tâm măng a nơh, jêh dăn khân ay kơl mbơh sơm đŏng ma năk sa hên đŏng, jêh Kôranh Brah leo đŏng hên tâm du năm rlau hên gŭ tâm bơh khay 1 tât khay 12. Ngăn đŏng tâm 12 khay hên gŭ nơh jêh ŏk geh đŏng nau tât, jêh nau tuh kop, jêh nau ŏk ntil êng êng, jêh lah mâu geh Kôranh Brah nơh jêng ŏk đơ̆ đŏng, like ƀon last year jêng ŏk đơ̆ nau geh nau tât hên, jêng tâm năm a jêh hên lah ueh Kôranh Brah, jêng Kôranh Brah mât mơh hên, jêh lah mbêng buñ, i nau i ji i ăr nau tuh kop nhŏng lah kon se ri păng tuh blau lơn ôi năn hơ tơmŭk, jêng lah Kôranh Brah mât rbai hên jêh lĕ năk sa lĕ oh kon kon se hên geh nau đăp mpăn. Jêh lĕ drăp ndơ hên dŏng đŏng, jêh tâm ngih jay, mâu lah ndeh klơ hên jo đŏng, Kôranh Brah kơl hên đŏng. Nau tơ lah lŏ kan nơh jêng gâp mâu geh kan ngăn ngăn jêng lah bơ̆ Randy tơ he mâu jêng lah kan ngăn păng ŏng lah lŏ kan, păng nê păng tuh kop. Jêh păng srôi hên đŏng nau i hên dŏng hên tâm tơh jêng lah tŏng đŏng, jêng ma nơh tŏng hên dŏng jêng lah geh rlau ri ƀơm geh đŏng. Jêng Kôranh Brah kơl, Kôranh Brah gŭ ndrel hên đŏng, mât mơh hên tâm du năm rlau a đŏng. Hên sât tâm nây lah ueh ma Brah Ndu. Jêh tâm năk sa gâp nơh đŏng geh đŏng tâm bơ̆ Randy nê păng geh nau siă nau tuh kop nê tâm bơh tâm năm kơi nơh, jêh păng ƀă hŏ geh bah ơm nau siă gŭ tâm păng nê. Jêh dăn khân ay kơl mbơh sơm tâm păng đŏng ăn păng geh nau ngăch prăl đŏng, jêh hên chuă đŏng tâm năm mhe, khay mhe đŏng tâm lôch Noel, dăn Kôranh Brah gŭ ndrel hên, chiă uănh hên nau đăp mpăn, jêh lĕ oh kon, kon se hên đŏng ăn hên blau srôi lơn đŏng tâm nau rƀŭn mbơh sơm, ngăn hên nơh gŭ rja ngăn tât năng nơh hên rja ngai đah nau hên rƀŭn mbơh sơm, jêh leo oh kon, dăn khân ay kơl mbơh sơm hên ăn hên srôi ŏk lơn ma têk êp lơn ma Brah Ndu, jêh tâm nar Noel a đŏng, jêh gĭt nar Brah Ndu jŭr deh, tâm Brah Ndu gŭ ndrel tâm năk sa gâp, jŭr deh tâm nuih n'hâm săk jăn hên, sŭk nsôr hên, ăn hên srôi ŏk lơn, jêh lah leo oh kon hên đŏng, dăn khân ay kơl ŏk mbơh sơm ma năk sa gâp tâm măng a. Jêh hên nơh mâu geh đŏng drăp ndơ ƀư, jêng khlay lơn nơh kơl nau mbơh sơm, jêng khlay, jêng drăp ndơ hên nơh mâu geh đŏng, jêh hên ƀư, jêh tâm măng a nơh gâp dâng roi bri sa rêh. Lĕ Ndun Pôl, jêh rŏng nar a, nar a si Noel, Bunong a lah. Bunong lah Noel, nâm bu dơi si moh Kôranh Brah nâm ntĭt. Nau Brah lah du huê bu druh mra ntreo, jêh ri deh du huê kon bu klô. Bu ta moh păng Emmanuel, nâm ntĭt Brah Ndu gŭ ndrel ma he. Mathiơ nkô̆ 1, trong 23. Nây jêng nau Kôranh Brah lah, Brah Ndu mbơh lor, Brah Ndu gŭ ndrel ma he. Bơh năm Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh tât aƀaơ 2000 năm rlau jêh. Lơ lah mâu geh Kôranh Brah jŭr deh, he i deh bơh kơi lôch Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh nê mâu blau kăp năm. Kơt bu lunh tơ lah păng năm păng deh năm 1974 tơ lah. Jêh lah bơh năm i 1, khay 1, nar 1, tât nar aơ bu lunh păng deh nar ri. I gâp deh kri đŏng, i bu kăp bơh ma nar Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh ri tơ dih. Lĕ jêh Yuăn tơ lah nê dòng lịch sử, i Kôranh Brah Yêsu Krist deh. Lĕ rngôch kon nuyh he păng kăp bơh ma nar ri nê. I nar nơh nau maak Noel a jŭm bri vât neh. I mâu he knŏng he. I nau i đặc biệt ăn ma he nơh, nau he phung chroh ma Kôranh Brah, he maak lơn. I he geh đăp mpăn lơn, ma bơh yor lah geh Kôranh Brah.